Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár Rohingyar bái ain bóin ain beggún gom asó buli acá gorí. Toi aijja deki añárar ze ekkán historic case asé, Gambia ye file goijjé, yián deki aijja last day, faisala gorédde hearing or mazé. Montor faisala honó aijja no nelibó, faisala nelibó de aró 5-6 mac lait fare. Toi court e deki yián añára beggúnore zanaibó, especially zennúa niki Gambia team asé, ibare zanaibó, hoótte faisala dibou de yián. Toi faisala dibou de yó amattá giya deki team ókkolore dhahaibó, legal team eriya zen tará ukil ókkol asé, foti duni side ottu tarare deki dhahaibó. Toi ehón yade 3 hafta furaiye, Allah dile case añárar Gambia side ottu, añárar Rohingyalla buli, beci deki cúndor gorí, bála gorí, onorar age hoói, añárar hoddúr historical evidence loi añárare ze zulum goijjé, iín beggúnore dahái faijjé. Toi ere judge ókkole yó question goijjé, judge or question or mazé yó Bormaye honó bála gorí juab di no fare. Ere beci question óiye de, onora fúinno, IIMM hoiyaré uggúa UN or group asé, FFM asé, Fact Finding Mission, ကုလသမဂ္ဂ အချက်အလက် ရှာဖွေ စုံစမ်း hoiyé, ye yandeya hodiriya. Toi itarare be Bormar team e attack gorédde, itarar iínore biccác no zai. Toi o bái ain bóin ain, duniyar mazé Bormar military ye aijja bout bosór fan, endilla misá ókkol hoói aiyédde, နိုင်ငံတကာ ကိုယ်စားလှယ် ókkol Bormar zaito, tarare misá hotá ókkol hoito montor, iín deki aijja endilla deki world court ot deki no háçibó. Kiyólla no háçibó de hoilé, ere itara daháiye de jinis iín, beggúlun deki, teyat uji ókkole, Gambia side or ginore, luwa zade hotá, endilla ere añára manúic beggúnottu fúnir, ar bicéc zen tará expert ókkol asé, ítarattú añára buzir. Montor Bormaye fight gorí zadde, iín biccác za no goré, aijja deki, ARSA re deki, ARSA r group hoó de ibare deki counter terrorism hoiyaré clearance operation goijjí de, añára maincóre maijjí de no. Toi aijja ere question ekkán goijjé, hoó de Gambia ye hoó de hoiyé de, hoó de legal, hoó de koum guñçare hoiyé, hoó de koum guñça óile Aikkafor mazé hoó de 1 lak 20 házar manúic asé. Toi 1 lak 20 házar manúic inore yó genocide goríyaré aijja kemot golai ede 2012r lota. Iba yó Bormar government e goijjé de. Toi genocide hoó de iba ekkán deki ereda gorí koum uggúare hótom gorí felon. Toi koum iba Aikkafor inore hótom gorí felai de 2012t. Aijja deki Yakhain Bemiyao Baingot, Mondu, Buti Dong, Rasi Dong, zaga inore, iya deki 2016-17r mazé hótom goijjé de uggúa. Toi yiánor mazé clearly dahá zadde Bormar side ottu zedún niki cepa goijjé, argue goijjé, mani tará deki hoó de hotá iín, ekkán luwa zade hotá no, iín beggúlun deki tará zettót ukil, ukile ukilor laine ekka ekka behañsura gorí ar hoó de uggúa. Toi taráttu hoibálla hotá yó nái, tará aiyaré maredde ekkán FFM report yián añára biccác no zai, ar deki IIMM or report yián añára biccác no zai, iín loibe zar, zar, zar goi de uggúa. Montor, ere clear óiye de, Rohingya koum hoó de ibare. Añára nize hoi fari, añárare ki zulum goijjé, añárar bái ain bóin ain Bangladecót, kemot 10 lak foijjonto asó, onora hoi faro, añárare ki zulum goijjé, no goré yián. Hondilla gorí, system gorí, plan gorí, zor gorai di, haçi, mari, gofara 390 zolai di, 10 lak manúic duñrai diyé de, yián goijjé de Bormaye, yián deki genocide. Añárattu incállah confident asé, incállah, aññí buzir de, añárar case yián deki, añára zitiyum. Beggúne dua goró, beci important, duar zorurot. Añárar koum uggúa aijja bout bosór fán añára mair háiyi, fíça háiyi, montor añárar insaf añárattu faa foribó. Insaf yián faibálla, yián ekkán dhoóñr ekkán, añáralla historic time, historic ekkán giya báte aiyó minso ekkán adalotor mazé faisala gorédde jinis. Toi yiánottu kamiyab óile, faisala óile, Rohingya koumoré, Bormar government ottu, sai óiya, ere hono yián ICC no, fengone thok goribó de no. Yiánottu ki óibo? Bormar government ottu añárar koumoré Rohingya hoiyaré, အသိအမှတ်ပြု gorí, Arkanot asé de, itarattu bed zobin asé, manúic asé, manúic inor hók in diya foribó, zai fara foribó, añárar right beggúlun diya foribó, ar añárar zaga zobin, zedún niki fura diyé, inor diya foribó, inor deki yojé, inor နစ်နာကြေး, házana diya foribó, tarattu bandi diya foribó. Incállah, yián óibálla beggúne dua goró, añára eddin eddin incállah, beggúlun bái ain añára Arkanot zaiyum, incállah, Arkanot zaiyó fara foribó, ar iín bade yó añára zendilla kucíc gorá foré, endilla oinno torika ókkol loi añárar hók faibálla añára kucíc gorí zaiyum. Beggúnore mor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.